Thurai mi Israel ua koi, amanni ransu koi, nong pet ta khai. Ai mi Israel hania sangkon mi i ka khai. Nio ra koi, keset mi kaneu ma hai sun ta dia. Na, niong tu nani ta khai, hana eni boi bon rong mu bua dia. Arup 1 lambar. Joshua hai Amalek ua ta sen mi. Number 13 long, 1 wan hania 33 wan mor. Israel bua da, na khe amanni pren ting doi tak ra koi, ka pren doi mi yong hai wai bua khai. Mosi mi amanni sipai koi alu cha koi Joshua koi to a khai. Na mi kung klap cha ke, Amalek ua mi Israel ua koi sen a khai. Mosi mi Joshua koi, ka koi dia, hana Amalek ua koi ka sen dia, ang da thurai rai tua dok hai hung koi ang wai kon, pape. Mosi mi thurai rai tua dok la hai, chup thurai la se bong yang reng tak khe da, Israel ua mi amanni ransu koi nong reng khai. Na chipo Mosi a da bong ri khai bot, na thurai rai tua nong dok doi bot, hana amanni ransu ua mi wang nong khai ok. Nio ra koi, abong pre buk koi maru pre ya mi toi dok pe bua khai. Arup 2 lambar. Pren kumu mi ua mi Kanan hania ui wang pola. Number 13 long, 1 wan hania 33 mor. Thurai mi Israel ua koi apek mi pren ka kumu la kon ka, Mosi mi maru yun 12 ya koi chi na khai. Pren kumu mi ua da, 40 ni kung koi wang mang bua yok. Joshua hai Kaleba mi pren da lainam ma yung khai. Kuai tui hai yon tui han ka hor mi pren chi khai. Na mi awan da, ayung krang tek la mua chi khai. Ui po anging wang pola, na mi pren koi ka maru da nom nom yuk khai. Na chipo thurai mi wang khong i hana, i nong kon tai, pa yua khai. Akeng mi maru 10 ya mi da, satangak ka ngo wang tek khai. Na mi pren koi wai mi ua da, sung nam yong hai kram ra wai khai, ayuk ma ka ngo, pa hai Israel cha ua koi krok a khai. Nio ra koi thurai kun marau ka sungrup sungkang ma koi, 40 ni plan pola khai ok. Thurai koi om doi mi ua da, amanni bok bok sungrup sungkang ma koi kong bok. Arup 3 lambar. Israel ua mi o pon khai. Joshua 3 wan, 1 long hania 17 long mor. Mosi kong kung koi Joshua da Israel ua alu cha khai. Thurai mi Joshua tute, Joshua, ang pe en mi pren koi ka kup la kon ka, o pon bua dia, pape. Ang pe en ni pren koi ka kup la kon ka, thurai mi amanni koi tiong cho na chang kon pa mi tek pe bok khai. Wama tute, thurai sang bok lai tom tok ra wai mi, na mi pola hana o pra koi ka koi bua dia, pa hai tek pe bua khai. O koi tui a hu ma wai khai. Wama ua mi ka chop tui a krak sang tui da kang khai. Maru bok bok da pon ta bok hana, wama ua da o dong lang koi wai reng tak. Na Kanan pren koi ku bua ta khai bot. Arup 4 lambar. Jeriko tap piak mi. Joshua 5 long, 13 wan hania 7 long, 1 wan mor. Israel bua da Kanan pren ka ting hana, Jeriko kua ria koi wai bua khai. Khana thurai mi Joshua tute, Jeriko moro tap da en rut koi ang pe ta khok, taruk ni kung koi tap da ka pat bua hana, wama ua mi thurai sang bok lai tom wai ra ka kot la hana, maru pur koi ka rik mang bua hana, bo tum bua kon mi chi khai. Rinit ni khe da, rinit kat na pat kon mi chi khai. Wama ua mi bo na tum bua kon khana, maru kom da na ho bua bot kon mi chi khai. Na Jeriko tap kri da na piak bot kon khana, ala koi eni na kup hana, pape. Joshua mi thurai tek pe yong rop rop hai chang a khai. Na chipo Akan mi thurai lai chun doi. Arup 5 lambar. Israel ua Ai moro hania pot bua. Joshua 7 long, 1 wan hania 12 wan mor. Jeriko ria koi Israel ua ransu wai lok, na mi moro da Ai kua chi khai. Joshua mi na mi moro da ka nong kon mi dia, niong ra koi ka rik kumu la kon ka, maru koi chi na khai. Kumu mi ua mi, Ai moro koi maru a kek cha tai wai pe. Sipai a hu ma koi kon, hau doi tham, pape bua. Niong ra koi Joshua mi, muru yun e cha, tai chi na khai. Na chapo Israel ua koi, ai moro koi wai mi ua mi, nong ta bua khai. Sipai tong mi chabak da, ya pot khai. Sang rum da kong bua khai. Joshua da, prua dik ma hai thurai koi chup khai. Thurai mi Joshua koi, ening pung ma dong koi, angak wai khai. Wan ku mi wai khai ra koi, pape khai. Niong ra koi, ening nong doi mi, pape. Arup 6 lambar. Akan koi pope tara khai. Joshua 7 wan, 14 long hania 16 wa long mor. Thurai pur koi Joshua mi, Israel ua koi, ho bua khai. Thurai mi Joshua tute, Akan koi lup ngak chang khai pa mi, tung pe khai. Joshua mi Akan koi, tong lup ngai cho en chang, pa hai lun ta khai. Akan mi Jeriko tap i nong khe, wan yung ma mi hai, tangka hai, ku, ang po ta khai, pe. Akan ku mi wan da, pope ta bua hana, thurai a lo pek yong, Akan sak da pop ta pe bua khai. Na thurai kun marau po wang klam yok. Na thurai mi Joshua tute, en ka sipai ua hai ka koi bua. Ai moro tap kri da en na nong bot kon pape. Thurai tek pe mi yong da ka koi bua hana, Ai moro tap kri da ka nong ta khai bot. Arup 7 lambar. Ni hai sat kuang koi yong khai. Joshua 10 long, pawan hania 14 wan mor. Kanan ua mi Israel ua koi, koi sen reng khai. Thurai mi Joshua tute, hang ka kram, en ka sipai ua hai ka koi bua, koi sen la kon ka, taru bua dia. Aman ni kram lai ka thurai mi kun marau khai. Hana kuang hania ria bope la hana muru koma kong bua khai. Khana aman ni ta sen bua khai. Ni chu ta sen bua khai. Joshua mi sat koi, ang ka ransu ua koi, ang nong doi ron da sat yong reng dia, pakhai. Na thurai mi sat hai lama, payong a khai. Joshua mi aya ransu koi nong doi mor da, niong da lusa koi, kat po wai doi bot, na mi koi, na mi doi ron khe khom po, kat po wai doi tak. Thurai mi Israel ua koi, Kanan ua koi nong la kon ka, khong a khai. Arup 8 lambar. Joshua mi Israel ua tute tek lai klo khai. Joshua 23 long, pawan hania 24 long, 31 wan mor. Thurai mi Abraham tute aya kham mi lai yong da Israel ua mi Kanan pren da kapong ta khai bot. Na Joshua po long tang khai bot. Joshua mi Israel muru kom koi hola hana, ta kua ta lom bua khai. Na khe Joshua mi thurai a lo pek mi, thurai ri ro da, a khia khot ma hai chun bua dia, a i ka thurai chatai chup bua dia, arup aren da hang ka chup bua dia, arup aren thurai eni chup khai cha la hana, thurai mi pe eni mi pren na piak pe eni kon. Ani ka e, a tong mi thurai cho eni chup kon, rui bua dia. Taina ua lo, thurai mi Abraham hai Joshua tute aya kham mi yong hai chang la bok khok, aman ni ransu po nong tape bok khok, khana Israel ua tute tekpe lai klo khai. Eni ka ransu da Setan chi khai. Na chi po, wang krui a i mi, a i a lu cha, a kri ma mi wai lok, na mi a lu cha mi, Setan koi ya nong khai. Aya da Isu Krista chi khai. Aya da, i chup hai, i ring ko kon mi chi khai. Hana, ani ka e, mi a cha eni chup kon, rui bua dia, Isu Krista koi eni chup kon, Setan koi ba ening chup kon. Arup 9 lambar. Debor mi tek thurai lai. Trachet mi 4 long, pawan hania 9 wan mor. Joshua kong kung koi, Israel ua mi thurai koi ma ta yok. Khot na Kanan ua thurai arup aren koi toi chu bua khai. Na Kanan ua da Israel la e wang kur khai bot. Debor da Israel ua a lu cha chi khai. Debor tute Israel ua da Paul a prengia la kon ka wang bua khai. Debor mi thurai a lo pek mi tekpe a khai. Israel ua koi thurai lai chun la kon ka hot tekpe khai. Pani da Debor mi Barak koi ho khai. Barak da Israel sipai ua a lu cha chi khai. Debor mi Barak tute Tabor hung koi ka koi dia Sisera hai Kanan sipai ua en ma dia koi sen lakon ka wang bua khai pape. Barak da lainom ma kram khai. Ang tute en wang toi dona pahai Barak mi tlang a khai. Debor mi ang koi sho ang masua mi Sisera hai Kanan ua da ang nong kon na chi po en ming da piak doi tham pape. Arup, 10 lambar. Thurai mi Israel ua koi Sisera hai Kanan ua pe nong a khai. Trachet mi 4 long, 10 wan hania 16 wan mor. Dibor hai Barak hai Israel ua sipai ua da Tabor hung koi or pun khai bot. Sisera sipai ua da kor nga kari taku koma ka bua khai. Israel sipai ua trap da Saidong di cha tai ka bua khai. Kanan ua da Tabor hung khok re ka dom koi wang bua khai. Na chi po aman ni kor nga kari da huarong koi nong mang bua doi. Khon na Thurai mi liku wang chin khai. Hana Kanan ua kor nga kari un da ron ta khai. Na tui po wang yuk khai hana tui koi nom bok khok. Sisera trap da khok hai nong pot khai. Hana Israel ua mi Kanan ua koi aya cha hai nong ta khai. Thurai khong khai ra koi. Arup, 11 lambar. Masua Jael mi Sisera koi pope sak khai. Trachet mi 4 long, 17 wan hania 23 wan mor. Sisera da pot khai hana Jael pa mi masua tangbung koi tape ta khai. Jael da Israel masua na doi. Jael mi wang kup dia hang ka kram pape khai. Jael mi Sisera koi kham kon mi yon tui pe hana na khup kon mi wan pe la hana Sisera da mui khai. Khana Jael da tangbung tak mua long ha yuk ma hai motul po la hai a sa cha hai Sisera pra koi ka koi hana Sisera pram koi tangbung tak mua hai mai sang ka bop hana Sisera da kong khai. Hana Barak mi Sisera koi cham a khai. Na Jael mi Barak koi wang dia en koi cham mi maru da ang tung pen sho pape khai. Barak mi Sisera lu koi tangbung tak mua long ha hai sot a mi hai kong mi khi a khai. Israel bua da omrom bua khai. Trachet mi 5 long pawan hania 31 wan mor. Thurai mi Kanan ua koi nong lakon ka Israel ua koi khong a khai. Hana Barak hai Dibor mi Thurai tute omrom lai tek khai. Maru kom ua po Thurai koi omrom bua khai. Dibor yong masua sakraing mami waira koi hai aman ni alu cha Dibor ra koi lainam ma omrom bua khai. Jael mi Sisera koi ma po kram doi. Thurai mi kayua masua preya da Israel ua koi long lakon ka khom ami chakhai. Au yua lo asam ami maru kur wai doi mi chngan chapo Thurai mi aya ran su koi nong lakon ka nau tong a khai. Thurai mi Isu koi wang chin a khai. Mami lusa koi Satan koi nong lakon ka maru ngak ua mi Isu koi cross koi tar a bua khai. Maru mi Isu da kur wai doi bot pahai ka tuak bua khai. Na chapo Thurai mi Isu koi sumni sumuar kung koi kut plan krung ayok. Isu mi maru ngak ua bok bok hai Satan koi nong ta khai bot. Isu koi om mi ua tute Thurai mi kura hai achang ma sing ra na pe kon. Hana wang bua dia Thurai kiu meng tek hai a omrom ma hai i wai di sik. Gideon hai Thurai kong chin tak mi. Trachet mi 6 long pawan hania 24 wan mor. Israel ua da Thurai lai chun doi hai lup ngak a huma chang bua khai. Niong ra koi Midian ua nar koi 7 ning wai bua khai. Midian ua mi Israel ua uyen hai cha bok bok piak tape lep khai. Hana Israel ua da kar hai Thurai tute long mi kalu bua yok khok maru lok ia Gideon thua cha lakon ka ua koi ka koi khai. Midian ua mi aya khi aya koi khi doi kon ka tape ta khai. Midian ua mi aya cha da bok bok nong ia po tape khai ra koi. Gideon tute thurai kong chin tak mi wang khai. Hana Gideon tute ka koi dia Israel ua da Midian ua rut koi wai bua khai. Midian ua rut honia long dia pape khai. Na chapo Gideon mi tong cho Israel ua koi ang ia long po bua ang kur wai da mi pape. Thurai kong chin tak mi mi thurai mi en tute ang wai reng kon pape pape khai. Gideon mi nami maru koi chakham pe khai. Na chapo nami maru mi aya rai tua han nami chakham koi kak hana chakham da kam ta bok khai. Aya po hing ta ma khai. Na khe Gideon mi thurai kong chin tak mi chakhai pa mi tuk ta khai bot. Arup lai tali lambar. Gideon mi arup aren koi piak ta bok. Tara chet mi truk long piri mi lai tanga wan hania singkom lai pre wan mor. Gideon koi chu a che a prek a oi mi ua mi arup aren koi chu bua khai. Thurai mi Gideon tute, en pa rup chup mi hai Israel chen chap mi arup aren aman ni chup mi bok bok piak ta dia pape khai. Gideon da nom nom kram khai. Na chapo thurai lai ua kon nau doi ra koi piak pe ta bok khai. Thurai lai chu na khai. Nami iak e khe Gideon hai aya au yua ua hamut ia mi arup aren bok bok piak ta bok na maru ua da nom nom kun marau bua khai. Gideon koi po pe sak kon ka kroi cham a khai. Na chapo a pa mi Gideon koi long a khai. Au yua lo masing thurai rut hai ka thop mi arup aren lak e lang kur mi koi i chup kon mi chakhai. Aya da rut hai ka thop mi lak e po lang kur khai. Masing thurai koi i ring ko hai i chup kon mi chakhai. Arup lai tanga. Gideon sipai ua mi kham tui bua khai. Tara chet mi rinit long pawan hania rinit wan mor. Midian ua hai Israel ua tasen a khai. Gideon mi sipai kroi kua a khai. Thurai mi Gideon tute, en ka sipai hu lai bot pape. En ing pung ma dong koi tasen kon kra mi ua nget da kimpra koi kutplan mang bua la pape. Na mi lai tuk bua hana maru ko mua da kutplan mang le yok. Thurai mi Gideon tute, en ka maru hu khai reng tak pape. Thurai mi en ka sipai ua da o koi ka po la hana ka chaing dia pape. Hana Gideon mi aya sipai ua da o koi ka po la hana tui pakham a khai. Tong mi chibak da kuyong da kung tua la hana tui bia mi wai khai. Tong mi chibak da ruthon kham mi wai bua khai. Ruthon ka kham mi sumkom ya wai khai. Thurai mi Gideon tute, en ka sipai ruthai ka kham tui mi nget Midian ua koi sen la kon ka taru bua. A keng mi da kimpra koi ka plan mang bua la maru sumkom hon ani koi kon. En ing koi la hana en ing nong kon tai pape. Arup lai truk lambar. Gideon hai aya maru ua mi Midian ua wai ra krum a bua khai. Tara chet mi rinit long lai truk wan hania piri mi lai tanga wan mor. Midian ua a koma da hung koi wang bua khai. Ut un nong rua doi pat ka bua khai. Gideon maru ua da sumkom ya chitai. Na chipo Gideon koi thurai mi tong yong cho na chang kon mi tek pe bok khok. Iak e khe Gideon bua Midian ua koi ka ru ma khai. Gideon mi aya sipai ua koi bon pu hai mai tong hai bo lok chichi pe a khai. Khan na war e khe bon pu da tep a khai. Bon pu tun da a tun ma na aman ni mai tong po a noi ma na bo po tun tum bua khai. Khan na sipai ua da thurai hai Gideon vui pa hai a tun ma ho a bua khai. Midian ua da nom nom kram bua khai. Aman ni lala ta tu ta bop ta sot a khai. Na kong doi mi ua da pot ta lep a man ni wan un ta lot ta bok. Na Israel ua mi nong ta bua khai Midian ua koi. Samson mi krangsi koi ngen a khai. Trachet mi 13 long 1 wan hania 14 long 19 wan mor. Gideon kong mi kung koi Israel ua da Thurai tiama hania tama ta yok khok. Niong ra koi Thurai mi Philistia ua koi pe chang nong a Thurai mi Israel ua koi long la kon ka maru koi chin lok yok. Na mi maru ming da Samson chi khai. Thurai mi Samson koi pe kur ra a khai. Samson mi aya mat kur ra hon ka Philistia rut hania long mi na doi. Thurai kur hania long a mi chi khai. Na chipo Samson mi Thurai lai chun doi. Samson mi Philistia malua koi nau khi ta khai. A pa tute, na mi Philistia malua koi a masi koi po la kon ka lua khai. Na mi malua da lai nom ma tlang yung khai. Samson da malua tute, aya pua khe tiama rong koi krangsi hon ta khum khai. Samson mi krangsi koi ya ngen khai. Na, na mi Philistia malua da po ta khai. Na chipo na mi malua mi Samson koi da sak rau doi. Samson da ka neu ma kun marau khai. Kun marau la hana Philistia maru 30 ya ngen a khai. Arup 18 lambar. Samson mi mai tong hai kua prim hai kua hai lai un tok a khai. Trachet mi 15 long 1 wan hania 17 wan mor. Samson da masi koi po la kon ka Philistia ua kua koi ka koi bua khai. Na chipo malua pa mi Samson manau koi, a keng mi tlang ua tute pe ta khai. Samson kun marau ka pok lai kon mi tua khai. Prang koi ka koi hana, kau rong koi, bren khui, a huma ka khum khai. Bren khui mai koi, mai tong tap la hana, aya ka ran su ua kua koi, lot la hana, aya ka ran su ua kua hai lai bok bok, tok ta pe bok, khot na aya ran su ua da, lai nom ma kun marau bua khai. Samson koi, po pe sa kon ka tuak bua khai. Na chipo Samson mi, kor nga ko hu thai, Philistia ua 1000 bop hana kong bua khai. Trachet mi 16 long. Philistia ua mi Samson sam kep ta pe khai. 4 wan hania 22 wan mor. Samson da kat po kep sam doi. A sam hania ka kura wai khai. Samson mi Thurai lai chun doi. Malua kim koi champua khai yok. Na mi malua ming da Delili chi khai. Na mi malua mi Samson koi tong plong ka cho, khot pa dia kur mi ka lun ta reng reng na, Samson mi a chur pra khe da, tek ta pe khai bot. Ang sam hania kat po, ang sam ang kep doi. Ang da Thurai vui ka lang ta pe a mi chi khai, ra koi, ang sam kep ta bok e da, ang kura wai doi tham pa pe khai. Khot na Delili mi Samson koi pa mui la hana, aya mui khe Philistia maru ua koi ho hana, Samson sam da kep ta pe bok hana, Samson da kur wai doi bot hana, Samson da khum bua hana, aya mik lai ta pe khai. Samson da a sam, sala sala hai wang dong yok khok. Arup 20. Samson mi Philistia maru koi po pe sak yok. Trachet mi 16 long. 23 wan hania 39 wan mor. Samson da a sam wang dong khai bot hana, Philistia ua mi thong rum koi phang la khai, to la khai. Na thong rum hania wang lot la khai bot, na chipo Samson da mik du khai bot. Philistia ua mi, man ni sungnam chup kim koi arup aren chup bua khe Samson da, man ni ria tong mi chibak mi kua la ren si a. Samson mi Thurai tute, Thurai, komat a kat tai, wang pe la ang kura yok dia, pahai Thurai koi kura lua khai. Na, na mi sungnam kiong a chung yuk mi pre buk koi, yong la hana, na mi kim chung mai sang not la hana, sungnam kiong tim ta khai. Na mi sungnam kiong la koi maru koma wai khai. A man ni bok bok Samson hai lam kong bua khai. Au yua lo, Thurai mi a i ngak ra hania, lor long ra hai, nong ra, ong ra, prang ra, wang ya pe la a i khai. Isu Krista koi i om khai hana. Isu mi sungnam koi prut a khai. Luk 8 long, 28 wan hania 39 wan mor. Gideon hai Samson wai mi kung koi ning koma ke Isu da lusa koi wang khai. Pani da maru lok ia ko lak koi sungnam kup khai. Na mi maru lumla a sur a lok ma mi sungnam kup pe ko lak mi ia mi Isu koi khi hana a tun ma hai. Isu thurai chapa, en hai ang da tong cho ta tom ra wai. Ngare koi ang ing tla khin doi ron khe, en pe la ang ing ngare kon ba, pahai ho a khai. Isu mi na mi lumla sur lok sungnam tute, na mi maru ko lak hania, lot la hana, pot dia, pa pe a khai. Lumla sur lok sungnam da, lot hana, pak koma ko lak koi, plan kup ta khai yok. Pak ua da sata tui koi, yor ta bok hana, kong ta bok khai. Maru kom ua mi, na mi maru da lumla sur lok sungnam mi po tuk khai, kram khai. Lumla sur lok hai sungnam luk koi po a lo wai khai. Ra koi nam nam o da bua khai. Isu lai da mia po uam ua doi. Arup 22. Isu mi lumla sur lok mi koi prut a khai. Pani da Isu da thurai chup kim koi ka chup thurai lakon ka ka koi khai. Na khe thurai chup kim koi maru ua mi thurai han ka pho chua mua. Wa tur hai, rua pur, sum bua khai. Aman ni, mrat yong ka ngo hai, chang a khai. Isu mi ka khi hana, prut a bua khai. A pa kim da chup thurai ra kim, pa bua kon, eni da tam ta, ua puk yong hai, eni chang ta khai. Isu da thurai chapa chi khai. Thurai hania maru ngak ua koi nong prut lakon ka alo yuk ma Isu tute wai khai. Juda ua mi, naun mi ua tute Isu mi, tong plong ka cho, nong prut lakon ka, ka alo khai, pa bua khai. Arup 23 lambar. Isu da kong kung koi po sing khai. Mathai 28 long, 16 wan hania 20 wan mor. Isu koi da Juda ua mi sing ta kai koi tar khai. Aya rut hai, khok koi, khir hai, tak a khai. Khanna aya kong ta khai. Na chapo sum ni kung koi, plan ruk khai yok. Kat po kong doi bot tham. Thurai chapa da, om mi ua mi, aya koi po, khi bua khai. Aya ta pe ua tute, pren tong koi bua hana maru koi, ang kung kroi mi, toi kung ang mi koi, tho bua dia, ang da eni tute, atung ma ang na wai reng kon. Isu mi aya koi om mi ua, lumla chim sai pe a khai. Na mi lai klo mi Isu mi a keng mi maru ua tute, phuang lakon ka, tek pe a i khai. Arup 24 lambar. Thurai sipai ua. Efesi 6 long, puan hania 28 wan mor. Isu mi Setan koi nong ta khai bot. Ai po Setan koi nong lakon ka wang khong i khai. Mami rup koi sipai eni khi kon, ai po sipai yong da tung ma ta sen lakon ka, i kam rut la khai. Lainom da, i ka ke lang koi, nam pha yong hai i to reng kon mi chi khai. Ke kom yong da. Lainom da, i sak koi, i to reng kon mi chi khai. Kong ma yong da, na mi hai, Setan nau yong hai, i ka wai kon mi na doi. Thurai koi om mi da Setan hania khet khai. Ta hen mua kong ma yong chi khai. Ni yong hai, i nong om hai, i tok kur hana thurai mi Setan hania wang long la a i reng. Isu mi a ngak ra koi ngare tok ra hania wang long a i khai. Hana lukruk po wang pe la a i khai. Na mi da lukruk yong chi khai. Isu mi a chang ma lumla kong ra hania wang long a i khai. Thurai lai da a i ka sai dong chi khai. Setan koi nong la mua koi i tong i keng kon mi chi khai. Chup thurai hai thurai lai chun hai i wai kon mi chi khai. Hana Setan nong ya chang la mi da i ya nong kon.